O Yee Ooilley-niartal, ta shin cur booise dhyt son y caa dy heet ry-cheilley, dy chlashtyn skeeal yn Ollick inshit trooid yn çhenn çhengey ain. As cheayll ad coraa yn Çhiarn Jee goll trooid y gharey ayns fynneraght y laa, as dollee Adam as e ven ad hene veih kionfenish y Çhiarn Jee, mastey biljyn y gharey. As deie yn Çhiarn Jee er Adam, as dooyrt eh rish, "Cre vel oo?" As dooyrt eh, "Cheayll mee dty choraa 'sy gharey, as va aggle orrym." T'ad goaill boggey kiongoyrt rhyt, rere boggey yn ouyr, as myr ta deiney goaill boggey tra t'ad rheynn y chragh. Son t'ou er vrishey yn whing trome echey, as lorg e gheaylin, slatt e hranlaasagh, myr ayns laa Vidian. Lhig dooin goll nish derrey Bethlehem, dy akin yn red shoh ta jeet gy-kione, ta'n Çhiarn er hoilshaghey dooin.